Sanak kasadonyo, bertemu lagi bersama saya, Uda Ontel, dalam rangka Pacah Talua Duo. Di Pacah Talua Duo ko, saya mau membahas tentang hujan. Kadang, kalau mengenai cuaca tu, urang-urang ko kadang serba salah sadonyo. Ado nan kok paneh bakapanjangan sehari mintak hujan nyo. Kadang kok hujan bana ari, amuah ngutuak-ngutuak lo nyo. Ah, modeko contohnyo. Angek ari dah. Ayo hujan-hujan lo tu, kulah kariang lo. Ah, dak tu. Angek-angek kulah kariang. Meritulah. Kulah kariang limandi ke tu. Kadang, tibo alah hujan bana ari. Alah hujan, alah panuah kulah. Ha, inyo upek-upek lo. Nak tantu dek inyo doh. Hujan tu adalah rahmat nan diagiahan Tuhan. Bariko contohnyo. Hujan ah. Awak kau pergi culik tentu ah. Hujan lepek. Ha. Itulah contohnyo tadi. Kadang, ado lo, kalau lah hujan labek tu ari, sabagian urang tu, ndeh, sanang bana tu atinyo, bersyukur sangaiknyo. Ha, bariko contohnyo. Ndeh, ya Allah, hujan ari, ya Allah. Wih. Ndeh, ya Allah, alhamdulillah, hujan. Kadang, di balik sanangnyo hujan turun, ado lo raso ibo awak mancaliak. Kadang kok apak-apak awak, urang tuo awak, dek gara ari hujan, tambek langkahnyo untuak bakarajo. Bariko contohnyo. Dek lo hujan labek, lalok basikatuang se awak nyo. Ha, dari tu lah, dak ibo awak mancaliak tu, lalok basikatuang se nyo. Tapi, kadang anak-anak tu, kalau hujan tu ari, alah kesempatannyo bana lo tu, alah gembira lo tie, nak mandi hujan lo. Ha, bariko contohnyo. Hmm, dak bayo tu, riang bana nyo hujan tu. Oke, guys, cukup sekian video dari kami. Jangan lupa follow IG dan share video kami. Dan kami mohon maaf kalau ada mungkin yang kurang berkenan di hati. Tunggu Pacah Talua selanjutnya. Bye. We got a story for the masses, the kind of love that'll never turn to ashes. It's